এড়িল্যা লাল নুয়ালি এন তো ওয়াহাবি অলে ফিন্দে, অনে ত ফিন্দু, খালিয়েত্তুন ফেলাই দিবেন, সুন্নি অইলে। যে মাসে দিলে কি ফিন্দিবেন না? ইন ওয়াহাবি অলর আলামত, যেন নঅ ফিন্দিবেন খালিয়েত্তুন। অন ইমানর হতা হইলে হদে বেগ গাইল দে। نعوذ بالله. ইমানর হতা হইলে কি হয় দে? গাইল দে। আরে, একটা মানুষ আইস্যে দে ইন বেগুন শিক্ষিত মানুষ না, কয়েকজন শিক্ষিত আছে দেরি। আঁই যদি গাইল দি, ইতারা হইবো দে, হুজুর, একটা টেঁয়া দি ওয়াজ গরিবাল্লাই আনি, অনে গাইল কেয়া দঅ? একার বডি করিয়ে জগ হইয়া, আর ফুনন ফুনিতো না। হইবো না ন হইবো? ইয়া তো রাইত 3টা বাজিলে আঁই নামিন্ না পারি। হুজুর, আরেক্কিনি, আরেক্কিনি। এই দুশমনে রসুল, ইনু সব সময় ফাঁসুয়া হতা হইবো। কি হইবো? সুন্নি অলে মাজার ফুজো গরে। নাউজুবিল্লাহ। সুন্নি অলে কি গরে? হ্যাঁ। আবার হইবো দে, সুন্নি অলর ফন্না গলত, ওয়াহাবি অলর ফন্না শুদ্ধ। ঠিক না বেঠিক? আবার হইবো দে, সুন্নি অলে নোয়াজ ন ফরে, ওয়াহাবি অলে নোয়াজ ফরে। তো এরা আর হুদু ন হদে, হতা তো ঠিক। ইতা অরুডা 1000 বছর নোয়াজ ফরিলে অইবো না, ইতে তো ইমান নাই। বেশক। ইয়ে না হতো, হলে বিয় মুসলমান না, অসুবিধা নেই, মিলি জুলি হয়তো হতো। কে মুসলমান? ইতে তো মুসলমান অইন্ ন পারে। ইতা নবীরে ভইলে বিশ্বাস গরি ফাইজ্জে না? না পারে। এবেলা আই কুরআন। বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। ওয়াদ-দুহা ওয়াল-লাইলি ইজা সাজা। এই আয়াত কিল্লাই নাজিল অইল? বর্ণনা থেকে। টাইম আর গিন বেগ্গিন খাই ফেলি, আঁরে 9টা বাজে মাইক দিবে হই 11টায় দঅর। আঁই বাড়ি যাইতে যাইতে রাইত 4টা বাজিবো। এই ফত্তিদিন এডিল্যা, আঁর নাম দি দে মুলুই ফজর। খেয়াল গইজ্জো? এখন হুজুরর হাছে ওহি আইয়ে, আমিশা ওহি আইয়ে। হঠাৎ গরি মাঝে দি দুই তিন বার ন আইয়ে। তো কাফের অলে তোঁরার ইয়ান বদ্দর। কাফের অল তোঁরার ইয়ান্দি, এনে গছর গছর খাজুর গাছ কাটি তেরিবে দে বাজিয়া, তোর বদর বাড়ে তোঁরা। ইন হোক বেরিয়ে রাশি। হদে চল, আব্দুল্লাহর বেটা মোহাম্মদরে আজিয়ে কিছু হইয়ুম, খোয়াইশ গরি, চল, আইছি। হদে, অনে কি আল্লাহর রসুল না? হদে, জি। আঁর নবীর ভাষা হত সুন্দর, জি। অনে কি আল্লাহর মাহবুব না? হদে, জি। অনে কি আল্লাহর নবী নিয়ে? হদে, জি। ইতারা বুজ্জঁল দুনু দেখাইর হদে, ঠোঁ ঠোঁ। অনে আল্লাহর কিছু নঅ। نعوذ بالله. হদে, কেয়া? হদে, কেয়া নঅ জানঅ? অনরে তঅ তলে তলে আল্লাহ তালাক দি ফেলাইয়ে দে বউত দিন অর। অনর লঅ সম্পর্ক কেন্সেল। অনে উদাহুদি মাহবুব দাবি গরর, উদাহুদি নবী দাবি গরর, উদাহুদি রসুল দাবি গরর দে না। আল্লাহ তো অনরে তালাক দি ফেলাইয়ে। বড় গরি হঅ, নাউজুবিল্লাহ। এত শক্ত হতা আর হইতো না। ওয়াকা মাইত্যো না। বহুত কে মাইত্যো না। কে করতো না? এবার খালতো ভাই ওয়াবি, মামাতো ভাই ওয়াবি। এবার এটা আসি গফটা লাগাইবেল্লাই, গফটা লাগাইবেল্লাই। শেরে বাংলা হুজুর তুলি দিত বলে। শেরে বাংলা হুজুরে ওয়াবি দেইলে তুলি দিত, হদে, "এই তুই উঠ।" তো তোঁরা না মাতের হদে। তাহলে মাতিবে, হক কথা হইলে মাতিবে। আল্লাহু আকবার। হদে আল্লাহর নবী বলে নিজে হদে, হা, আল্লাই সুযোগ ইয়ান যদি নঅ দিতো, তইলে কাফের অলে আঁরে এডিল্যা শক্ত হতা হইত নঅ ফাইত্যো। সুযোগ কান হনে দিয়্যে? তো আঁর খোদায় যেত্তে সুযোগ দিয়্যে, আঁই আর কি হইয়্যুম? বন্দারেও কিছু হইতাম নঅ, আল্লাহরেও কিছু হইতাম নঅ। আঁই বন্দারেও কিছু হইতাম নঅ, আল্লাহরেও কিছু হইতাম নঅ। এন হইয়্যেরে নবী মনত আঘাত ফাইয়্যে, নবীর চেহারা মলিন অই গিয়্যে, চকুর ফানি টলমল গরের, হনঅ কিছু নঅ হঅর, চেহারা আঁধার। লামকানর খোদা, কুদরতির হান দিয়েরে, দজ্জাল অলে বন্ধুরে বড় হতা হইয়্যে দে উইন্যে না ন উনে? উইন্যে না? আল্লাই উনে না? এহন উনে না? ডাক দি জিবরিল দুঁর দে, আঁর বন্ধুর চেহারা আঁধার অই গিয়্যে, আঁর বন্ধুর চেহারা মলিন অই গিয়্যে, বন্ধুরে বড় হতা হইয়েরে আঘাত দিয়্যে। এ জিবরিল দুঁর দে, আঁই কসম হাই ফেলাইলাম, আঁর বন্ধুরে হইয়্যো, ওয়াদ্দুহা, আঁই ফজরর কসম হাইলাম, অর্থাৎ দিনর কসম হাইলাম, ওয়াল্লাইলি ইজা সাজা, অই পবিত্র রাইতর কসম হাইলাম, যে রাইতত বন্ধুরে আঁই এড়ে আন্নিলাম মেরাজ শরীফত, আঁর বন্ধুল্লাই এক রাইতরে 100 বছরর সমান গইজ্জিলাম, আঁই সূর্যর মুকুত ফর্দা দিয়েছিলাম। ওয়াল্লাইলি ইজা সাজা শব্দর অর্থ যে রাতিয়া সূর্যর মুকুত ফর্দা দিয়েছিলাম, ও সূর্য তুই ন উডিস, বন্ধু আঁর কাছে বেড়াইতে আইছে। এই পবিত্র রাইতর কসম হাইয়েরে হইদ্দি আঁই, এবং দিনর কসম হাইয়েরে হইদ্দি, ما ودعك ربك وما قلى। বন্ধু, আঁই অনরে আঁর কুদরতর হইলজাত্তুন ছারি ন দি, অনরে এরি ন দি, অনরে তালাক ন দি। বন্ধুরে, আঁই দিন এবং রাইতর কসম হাইয়েরে হইদ্দি। সুবহানাল্লাহ। আরো বড় গরি হঅ না। আল্লায় হদ্দে আঁই নমাজর লাই কসম ন হাই, রোজার লাই হনদিন আঁই কসম ন হাই, হজর লাই জকাতর লাই আঁই কসম ন হাই। আঁই কুরআনর মাইজে যেদুগুন কসম হাই, বেগ্গিন আঁর বন্ধুর প্রেমর মাইজে হাই দে। সুবহানাল্লাহ। নারায়ে তাকবীর। আল্লাহু আকবার। নারায়ে রিসালাত। ইয়া রাসুলুল্লাহ। নারায়ে গাউসিয়া। ইয়া রাসুলুল্লাহ। ঠান্ডা হবি। সুন্নাত। আল্লামা গাজী আবুল কালাম বয়ানী সাহেব কিবলা। জিন্দাবাদ। বন্ধু, আঁই অনরে ছারি নঅ দি। তইলে কাফের অক্কলে যে ভাষা দি হুজুররে কটাক্ষ গইজ্জে, আঘাত গইজ্জে, আল্লায় অদে অদে ভাষা ইবা দিয়েরে বন্ধুরে খুশি গইজ্জে না ন গরে? গইজ্জে না ন গরে? এই সূরা ওয়াদ্দুহা শরীফর তর্জমা আঁই হদ্দুর লই যাইত্তারি হই ন ফাইজ্জুম। উনিলে অনরাত্তে ঘণ্টার ফর ঘণ্টা উইনতো মনে অইবো। কিন্তু দুশমনে রসুল ওহাবী অল, জীবনত হনদিন সূরা ওয়াদ্দুহা ফরে, ফত্তে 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 এন টানা টানা দে, নাজিরাত্তুন দুয়া দারি দেগি, ওয়া গত্তে গত্তে। কিন্তু হনদিন সুন্নি অলে গইজ্জে দে এডিল্লা তফসির, এডিল্লা তর্জমা গরি মাইনষরে উনাইয়ে না? না। সুন্নিয়ো, সুন্নিয়ো। রাখো, রাখো, রাখো। বন্ধু নিজাব, নিস্তব্ধ, আওয়াজ নাই। খুশি ন দেখার, পেরেশানি ন দেখার। নিজাব। আল্লায় আবার ডাক দিয়ে, বন্ধু, যে ভাষা দি অনরে হষ্ট দিয়ে, এ ভাষা দি আঁই অনরে শান্তি দিলাম, কিন্তু অনর চেহারাত্তুন এক্কিনি আঁসি ন দেখিলাম, অনে তো এক্কানা খুশি ন অইলেন। তইলে আঁই আরো দির। হঅ না। ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من وللآخرة خير لك من الأولى। বন্ধু, অনর লাই আহেরাতত আঁই বেশি সুন্দর গরি রাক্কি, অর্থাৎ অতীতত্তুন ভবিষ্যৎ বেশি সুন্দর গইজ্জি। وللآخرة خير لك من الأولى। উলা মানে অতীত। অতীতত্তুন ভবিষ্যৎ বেশি সুন্দর গরি রাক্কি। অতীতে অনে নমাজ ফইত্তেন গেলে উটর বারাল তুলি দি নিয়ত জাম গরি দি। অতীতে অনে যুদ্ধর ময়দানত গেলে ফেডত মইধ্যে ফাত্তর বান্ধিলেন। অতীতে অনে, ও বন্ধু, হানার অভাবে ফেডত ফাত্তর বান্ধিলেন। অনে বউত হষ্ট গইজ্জিলেন, নমাজ ফইত্তে ফইত্তে ফা মোবারক ফুলাই ফেলাইলেন। বউত হষ্ট গইজ্জন অতীতে, ভবিষ্যৎ আর হষ্ট গরন ফইত্তো ন। অনর লাই আঁই বেয়াক্কিন সাজাই ফারাই রাক্কি, আঁই অনরে মকামে মাহমুদর বিচারপতি বানাই রাক্কি, আঁই অনরে হাউজে কাউসারর মালিক বানাই রাক্কি, আঁই অনরে সম্পূর্ণ বেহেশত পরিচালনার দায়িত্ব দি রাক্কি। সূরা ওয়াদ্দুহার তর্জমা গরি দি। জি। وللآخرة خير لك من الأولى। অনর অতীতত্তুন ভবিষ্যৎ সুন্দর। ইয়া খুশি গরেদ্দে। ইন আল্লায় বন্ধুরে কি গরেদ্দে? খুশি গরেদ্দে। খুশি গরেদ্দে। তঅ ন আঁসের, মুখ কালা, তঅ ন আঁসের। মুখ কালা, وللآخرة خير لك من الأولى। তঅ ন আঁসের। তই হদ্দে, বন্ধু, আঁই অনরে এতক্কা নিয়ামত দিলাম, অনে এক্কিনি গরি ন আঁসিলেন। তে আচ্ছা, আল্লার নবী কি আল্লার লই বেয়াদবি গরেদ্দে না? নাউজুবিল্লাহ হঅ। নাউজুবিল্লাহ। বেয়াদবি গরেদ্দে না? নবীবা হদ্দে, আল্লায় আঁরে এন দেইত ফারে দে, এন ভালাবাসে দে, আঁই এডিল্লা মুখ কালা গরি তাইলে দেতে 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 ঢালাই ফেলাইবো। তই ইনর মালিক অইবো দে আঁর সইগ্গো উম্মত অল। ইনর মালিক অইবো দে হন, আঁর উম্মত অল। এতাল্লাই নবী নিজাব রইয়ে। আল্লায় হদ্দে, বন্ধু, অনে তো মুখ কালা, আতল আতে দিতাম হই, ইন বাইক্কা দে ফাঁল্লার। ইন বাকি তো, হাউজে কাউসারও বাকি, মকামে মাহমুদও বাকি, বেহেশতও বাকি। নগদ ন, আতল আতে নগদ দিলে আঁর বন্ধু খুশি অইবো ফাঁল্লার। ও বন্ধু, আঁই অনরে নগদে দিয়ুম, নগদে, নগদে, নগদে। তবে বাইক্কা যিন দিলাম, ইনর নাম আঁই লইলাম। এহন নগদে দিয়ুম দে, ইনর নাম আঁই লইতাম ন। অনর জুবানে হঅন ফরিবো দে, হন্নান দিলে অনে রাজি অইবেন, হন জিনিসসান দিলে অনে খুশি অইবেন। ইয়ান আঁই অনরে নগদে দি ফেলাইয়ুম। এবেলা কি হর? ولسوف يعطيك ربك فترضى। ولسوف শব্দর অর্থ এহন, এহন নগদে, يعطيك, অনরে দি ফেলাইয়ুম দে নগদে, فترضى, যিয়ানর অনে রাজি আছো। যিয়ানর উঅরে অনে রাজি আছো। হন্নান দিলে অনে খুশি বেক্কিন হঅ, হন্নান দিলে অনে রাজি বেক্কিন হঅ। ও বন্ধু, আঁই খোদায় বন্ধুরে এহন নগদে দি ফেলাইয়্যুম। বড় গরি হঅ, সুবহানাল্লাহ। আল্লায় কেন গরি সোয়াগ গরের নবীরে, আর তোরা ওডা একবারে আল্লাহরে রাজি গরর দে নবীরে বাদ দি, নবীরে বাদ দি আল্লাহরে রাজি গইল্যে আল্লাহর দুশমন অবি দে, আল্লাহর দোস্ত কোনোদিন অই ন ফারিবি। নবীরে বাদ ন দে, প্রত্যেক সুন্নি পাড়া মিলাদুন্নবী আছে, আছে না নাই? আজিও এড়ে মিলাদুন্নবী ন অয়, ওয়াবি পাড়া মিলাদুন্নবী অইয়্যে না? ছামিয়ান ইন্দি উইট্যে না? ন উইট্যে না? গাউসে পাকর ছামিয়ান ইন্দি উলো না? গরিব নওয়াজর ছামিয়ান উলো না? কারবালার ছামিয়ান ওয়াবি পাড়া দি উলো না? বেগ্গুন সুন্নি পাড়া দি। ঠিক। এতাল্লাই হই দি, এইন দে এত্তে ঘাঁটি ঘাঁটি দেখাই দি, আজি ইবে গাইল দে, ইবে গাইল দে। কিয়র গাইল দি দে? আজি এত এক্কান মাহফিলত ঘন্টা 1.5 ঘন্টা যতন গরি, আঁই কি হনো কিয়রে এহন কির ফারাইত্যোম না? তো গাইল কি? গাইল কিয়র ইয়ান হঅ? তোঁয়ারার ভিতরে হদুন আছে দে, হদে, এ বেক্কুনরে না দে। ও খালতো ভাই, মামাতো ভাই, চাচাতো ভাই। জি। নানার বাড়ি এড়ে, কেন গরিবি? ইমানদার অ গই। নইলে গলাদি গু বাইর অইবো দে, মওতর সময় কলমা আইস্তো ন। দলা দলা গু বাইর অইবো দে। ইমান লই মরন ফরিবো দে। ইমান অইলদে বড় সম্পদ, দুনিয়ার আর হনো সম্পদ কবরত যাইতো ন। এই বুড়া বুড়ি যিন অইয়্যে দে, সাদা দাড়ি মোবারক অলা, ইনরে দেইলে আল্লাহ বলে শরমায়। ইন উগ্গোরে উগ্গো হঅ দে ফাতেমার বাপ, ও ভাই তুঁই আর আঁই দুনোজন কুরুশ কুলত জন্ম নি। ও ভাই, যশ খ্যাতি বহুত গুজি, বহুত খাই, বহুত ফাই। ও ভাই রে ভাই, এবেলা এক্কানা দোয়া গরিবো দে। ইমানান লইয়েরে যাইবার লাগি। ঠিক না বেঠিক? ঠিক। ইমান অইলদে বড় দৌলত। বেশক, বেশক। জিন্দেগি ভর ইমানর ফক্কে হতা হই দে। ঘরর ঢাকে আছি দে গম ন লার দে। আঁই হনো তারিফ গরিদ্দে ন। আমেরিকা, কানাডা, লন্ডন, আঁরে দেইত ফারে দে আঁল্লাই বহুত হাদিয়া ফোঁছায়। হদে হুজুর, অনর ওয়াজ উনিয়েরে 3 মাইল আঁডি যেইয়েরে জুমা ফরি, হুজুর। গাড়ির পার্কিং ন ফাই দে গাড়ি ন লই যাই। ঘরর ঢাকে ওয়াবি মসজিদ আছে হুজুর ন ফরি। 3 মাইল আঁডি যেইয়েরে নমাজ ফরি, হুজুর গাড়ি ন নি কিল্লাই, পার্কিংঅর জাগা নাই। প্রবাসত ইতারা আঁরার ওয়াজ উনি সুন্নি অইয়্যে। আর ঘরর ডঁরগুনি মিয়া জুয়া কাতা কাতা অভ্যাস খারাপ অই গেইয়্যে। ঠিক। উনো। ওয়ালা সাওফা ইউতিকা রাব্বুকা ফাতারদা। নবী একবার নিজে কিছু ন হর। নিজে। তে আল্লাহ হঅ দে, আচ্ছা বন্ধু, নগদ দিয়্যুম হইদ্দে অ-ও চাই ন ফারির। এই বাইক্যা দিয়্যুম হইদ্দে অ-ও চাই ন ফারির। আচ্ছা বন্ধু, অনরে দিলাম দে এত্তুন খানিক্কিনে খোঁডা দিয়্যুম না। অনরে যে আঁই অতীতে দিলাম, এত্তুন ইক্কিনে খোঁডা দিয়্যুম না। খোঁডা বুঝো না অনরা? খাবাইয়েরে দেহাই দে ইয়ানরে খোঁডা হঅ দে। অনরে অতীতে দিলাম দে এত্তুন ইক্কিনে খোঁডা দিয়্যুম না। দের। কি হঅ? আলাম ইয়াজিদকা ইয়াতিমান ফাআওয়া। ও বন্ধু, অনরে ফাইলাম দে আঁই একজন দুররে এতিম। দুররে এতিম শব্দর অর্থ বড় আকর্ষণীয় হতা ইয়ান, ইয়ান সাধারণ এতিমর লই মিল নাই। তার মানে অনে, ও বন্ধু, দুনিয়াত আসিলেন দে এত্তে হইলজার টুরা বাপ নাই। অনে দুনিয়াত আইবার 6 মাস আগে বাপ দুনিয়াত্তুন গেইয়্যে গই। ও রসুল, অনে দুনিয়াত আইস্সোন দে এতিম, অনরে আঁই ফাইলাম দে এতিম। এহন এতিম আইস্সোন ইয়ান বড় হতা ন। অনর হইলজার টুরা মা অনরে লালন ফালন গরি ন ফারের কেয়া? মায়ে ফালা দে হঁত্তে, সিনাত্তুন দুধ খাবাইত ফাইল্লি, অনরে সিনাত্তুন দুধ খাবাই ন ফারের কেয়া? আমেনা খাতুনত্তে সিনার দুধ নাই। কিল্লাই নাই? হদে দুনিয়ার ফোয়া ফেডর ভুতুর আইলি, ইবে ডঁর অইতে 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 2 কেজি, 2.5 কেজি অয়, আত অয়, ঠেং অয়, হান অয়, নাক অয়, উগ্গো শেকেলে সুরত মানুষ ফেডর ভুতুর অয়। ইবে ডঁর কেনে অয়? হদে ইবে মার মারত্তুন খাইতো দে, মার হইলজার বডুর লই ইবের নাভির লই এক্কান নুরানি সম্পর্ক আছে। মায়ে খাইলে ফুতও খায়, মায়ে ঘুম গেলে ফুতও ঘুম যায়। এতাল্লাই মার ফেডত হাই হাইয়েরে ডঁর অয়, হাই হাইয়েরে ডঁর অয়। বন্ধু, অনে তো আমেনা খাতুনর গর্ভর ভিতরে আতঅলা, হানঅলা, ঠেংঅলা, শেকেলে সুরতঅলা নঅ আছিলেন। অনে তো শুধুমাত্র এক্কান নূর আমেনার খোলত আছিলেন। দেখো, দেখো। এই, প্রশ্ন করিলে এড়াই। ওই বের কথা হচ্ছে। সালাতুন ইয়া সালামুন ইয়া হাবিবাল্লাহ আলাইকুম। রসুল চিনো। আঁরার ডইল্যা আতঅলা, ঠেংঅলা, হানঅলা, গোস্তঅলা, 2 কেজি, 2.5 কেজি ওজনঅলা ফোয়া আমেনা খাতুনর হাছে নঅ আছিল। শুধু এক্কান নূর আমেনার খোলত মাইজ্যে আমানত আছিল। বড় গরি হঅ, সুবহানাল্লাহ। সুবহানাল্লাহ, বেশক। হদে এতাল্লাই ফেডর ভুতুর বাছায় যদি হাইদো অয়, আল্লায় বাছা ইবার রিজিক এন সুন্দর গরি তৈয়ার গরি রাকে দে, হদে বাছা ইবা দুনিয়াত আইলে মত্তন নাভি হাডি দিবো। নাভি হাডি দিলে মাত্তুন বাছা জুদা অইবো, বাছাত্তুন মা জুদা অইবো। এহন ইবা হাইবো দে বাডত্তুন, এতাল্লাই বাড দুনুয়ার মইধ্যে আল্লায় দুধ দিয়েরে ফুলাই রাকে, বাইচ্চা হাইবার লাই। আমেনা খাতুনত্তে ফেডর ভুতুর নাভিঅলা ফোয়া নঅ আছিল দে, এতাল্লাই বাডর মইধ্যে দুধ নাই। তাহলে বাডর মধ্যে কি নাই? দুধ নাই। দুধ নাই। তাইলে এহন অনে মার ইন্দিও নাই, বাফর ইন্দিও নাই, অনে দুররে এতিম। ও বন্ধু, আঁই অনরে এতিম ফাইলাম, কিন্তু লালন ফালন গইজ্যিলাম কেনে শুনো। এতিমান ফাওয়া, ফাওয়া শব্দের অর্থ মাইনে পরওয়ারিশ কিয়া থা। আমি আপনাকে লালন পালন করেছিলাম। বড় গরি হঅ, সুবহানাল্লাহ। তা আমেনা খাতুনত্তুন বাছা ইবা যেত্তে দুনিয়াত আইস্যি নূর হিসাবে। দুনিয়াত আইয়েরে মানুষর বেলাডা ফরিধান গইজ্যে দে। সরকার আলা হযরতে হদ্দে, "لباسِ آدمی پہنا، جہاں میں آدمی جانا، مزمل بن کے آئے تھے، تجلی بن کے نکلیں گے۔" صلاة يا رسول الله عليكم. দুনিয়াত আইয়েরে মানুষর সুরত কবুল গইজ্যে দে নবীয়ে, মানুষর সুরত লইয়েরে। তে এই বাছা ইবা আমেনা খাতুনে ফাইয়্যে। তে ফাইয়েরে এহন দুধ হাবাইন্যা ফরে, দুধ নাই। নিয়েরে মক্কা শরীফর উডানত শোয়াই দিয়্যে। কিয়ল্লাই? এই যুগর মইধ্যে বলে বড় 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 মাইনষর ফোয়ারে দুধ হাবাই, গরিব গরিব মাইফোয়ালে শরীল বড়, উগ্গুয়া দুধ ফোয়ায় হাইত্তারে দে, আর উগ্গুয়া দুধ হাইবার লাই হাইত নঅ ফারে, সিনাত্তুন দুধ ঝরি ঝরি ফরি যায়, দুধ এগিন বিক্রি গরিয়েরে, আমার নবী দুনিয়াত আইবার আগে আরবর মাইফোয়ালে সিনাত্তুন দুধ বিক্রি গরিয়েরে জীবিকা নির্বাহ গইত্তো। বড় গরি হঅ, সুবহানাল্লাহ। সিনাত্তুন দুধ বিক্রি গইত্তো। ইন শয়তানে আইস্যে দে মাহফিল ডিস্টার্ব গরিবাল্লাই, তোঁয়ারা নঅ উঠ্যু। এনে দুয়া উগ্গুয়া গেত্তে ইরা ফাইল্যা মাইল্যা নিকলো যোগই। সালাতুন ইয়া। চাইয়ো, এহন এই উডানর মইধ্যে নিয়েরে রাই দিয়্যে মক্কা শরীফর উডানত। দুদুমাঅলে আইস্তো মক্কা শরীফর উডানত্তুন ফোয়া লই যিবার লাই। ওবা, ইবা কার ফোয়া, ইবা উজিরর ফোয়া। ইবারে দুধ হাবাইলে ফইসা ফাইবো। ইবা কার ফোয়া, ইবা নাজিরর ফোয়া। ইবা কার ফোয়া, চেয়ারম্যানর ফোয়া। ইবা কার ফোয়া, মেম্বারর ফোয়া। ইন তোয়াই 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 লই যাইতো গই। ইনরে দুধ হাবাইলে ফইসা ফাইবো দে। সুবহানাল্লাহ হঅ। এই ফোয়াগোর হাছে গেলে হনগ্গা ধ্বনি হর, ও ভাই, ইবা খোলত নঅ লইয়ো। ইবা দুধ হাবাইলে ফইসা ফাইতা নঅ, ইবা এতিম ফোয়া, ইবারত্তে বাফ নাই, ইবা এতিম ফোয়া, ইবারে দুধ হাবাইলে ফইসা ফাইতা নঅ, ধ্বনি হর দিয়া। হদে এরিলে বেগ্গুন ইবা নঅ লয়, আরগুন লর, লতে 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 বেগ্গুন লোয়া শেষ অই গিয়্যে গই। ফরি বাসনত রই গিয়্যে দে আঁর নবী। সুবহানাল্লাহ। দিনর 11টা বাইজ্যে, মা হালিমায়ে সাদিয়া আই গেইয়্যে, মেরাইয়্যা উট লইয়েরে, স্বামীরে লইয়েরে আই গেইয়্যে। আইয়েরে ফোয়া তোয়াতে তোয়াতে যারা উগ্গুয়া ফোয়া ফাইয়্যে, ইবার ঢাকে গিয়্যে, খোলত মাইজ্যে লইতো চাইয়ের, ধ্বনি হর, ওবা নঅ লইয়ো, ইবারে দুধ হাবাইলে ফইসা ফাইতা নঅ, ইবা এতিম ফোয়া। খেয়াল গইজ্যো। হু হু গরি হাঁদের মা হালিমা। আল্লাহ, আঁই গরিব মানুষ, আঁর উট মেরাইয়্যা, আঁই বেফরদা নঅ চলি, আঁর স্বামীরে লইয়েরে আইস্যি দে, উডে আস্তে আনতে আঁরারে দেরি গরি ফেলাইয়্যে, ফোয়া বেগ্গুন নিয়্যে গই, যারা উগ্গুয়া ফোয়া ফাইলাম, ইবারে দুধ হাবাইলে ফইসা ফাইতাম নঅ, ইবা এতিম ফোয়া। আল্লাহ, আঁর ভাঙ্গা হোয়াল হঁত্তে জোড়া দিবি দে, আঁর তকদির হঁত্তে ফরিবর্তন গরিবি আল্লাহ। গুজরি গুজরি যেত্তে হাঁদের, আতিক্কা হানে হানে এলহাম অইয়্যে, হালিমা, নঅ হাইন্দো, ইবা হনকিয়ায় নঅ লয় দে নঅ। আঁই খোদায় বাহানা গরি গরি রাই দিয়্যি দে, তোঁয়ার ডইল্যা সাদিয়া গোত্রর মাইফোয়ার বাডত্তুন দুধ হাবাইবার লাই। সুবহানাল্লাহ। ইবা হনকিয়ায় নঅ লয় দে নঅ। ইবা আঁই হনকিয়ার খোলত মাইজ্যে নঅ দিদি। তোঁয়ার ডইল্যা সাদিয়া গোত্রর মাইফোয়ার বাডত্তুন দুধ হাবাইবার লাই। কি চাইলে তুঁই ইবারে খোলত লই ফেলো। যে আশায় আইস্যো, দ্রুত তোঁয়ার আশা ফূরণ অইবো। ইবা রহমতর ভান্ডার নবী। যাই মাত্র বুকুত লই যেত্তে বাজাই লইয়্যে, দেখেদ্দে গরম হালে বরফ বাজাই দিলে সিনা যেইল্লে ঠান্ডা, এইল্লে ঠান্ডা অই গিয়্যে। বড় গরি হঅ সুবহানাল্লাহ। স্বামীয়ে হঅ দে, বিবি, অ বাইন্দে ডাক দিবা গদি মাতো দে মাইফা মরতফুয়া। ন মাতিলে ভালা অইবো। কা দরুদ শরীফ ফড়ন, সালাতু ইয়া রাসুলুল্লাহ, আলাইকুম। alaikum. অ বিবি, এতন তুঁই ভেঁড়া ভেঁড়া হাঁদর। ইয়াদে দে আবার তুঁই গুরা গুরা আঁসর। আচ্ছা, আঁরে এক্কানা দেহঅ না কি নিয়ামত ফাইয়্যো। হদে, এক্কন চাই ফেলঅ। যেত্তে বলে চাইয়্যে হোয়াল উজো, আতিক্কা চোগুত হাত দি ফেলাইল। কি অইয়্যে, কি অইয়্যে, কি অইয়্যে? চোগুত হাত কা দিলেন? অ বিবি, দুনুয়া চোগর মাঝখানে হোয়ালত্তুন উগ্গা নুরানি ঝলক ফইজ্যে দে। ওই ঝলকর ভিতরে ফোয়াইবার ভবিষ্যৎ বেগ্গিন আঁই দেখি ফেলাই। ইবা অ বিবি সাধারণ ফোয়া ন, ইবা সাধারণ মানুষ ন, ইবা সবসময় আগদি থাইবো দে, ইবা হনোদিন ফিছদি থাইকতো ন, ইবা সবসময় ইমামতি গরিবো দে, ইবা হনোদিন মুক্তদি অইতো ন। Are mulke kaunain me ambiya. ताजदार, ताजदारों का आका। सबसे और सबसे ইয়েন উত্তম এবাদত। জিকরুল আম্বিয়ায়ে এবাদতুন, ওয়া জিকরুস সালিহিনা কাফফারা। অলি আল্লাহর জিকির গইল্যে বলে শরীলত্তুন গুনাহ অরর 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 ঝরি যায়। আর নবীর জিকির গইল্যে উত্তম এবাদত। এতাল্লাই নামাজর ভিতরে রুকু আছে, সজিদা আছে, কেরাত আছে। হনো কিছুর, নামাজর নাম রুকু ন, নামাজর নাম সজিদা ন, নামাজর নাম কেরাত ন, নামাজর নাম দিয়্যে দে কি? সালাত। কিয়া? হদে নামাজ, নামাজর ভিতরে উত্তম যিয়ান অই আছে, ইয়ান অইদে রসুলে পাকর দরুদ শরীফ। ঠিক। এতাল্লাই নামাজরে নাম দিয়্যে দে নবীর দরুদ দিয়েরে সালাত। ঠিক না বেঠিক হঅ? এতাল্লাই নামাজ কবুল অইবো দে দরুদ শরীফ ফড়িলে, নামাজ কবুল অইবো দে ইমান থাকিলে, নামাজ কবুল অইবো দে নবীরে ভালোবাসিলে। বড় গরি হঅ সুবহানাল্লাহ। ইয়ান বউত গরে খালি নামাজ, নামাজ। ওডা নামাজ ফড়িয়েরে মাইনষর আইল কা কাডস? খাট্টা খাট্টা আইলর গোড়া দাঁড়ার লগে জোর গদি গেলে তোর নামাজে তোর আইল কাডানো, তোর নামাজ আলকা। নামাজ ফড়িয়েরে তুই সুদ কা খাস? নামাজ ফড়িয়েরে তুই মাইনষর ফোঁয়ারে বদমাশি কা গরস? নামাজ ফড়িয়েরে তুই মসজিদর টিঁয়া মারিয়েরে বিল্ডিং কা বাঁধস? নামাজ ফড়িয়েরে মাদ্রাসার টিঁয়া মারি মার্কেট কা বাঁধস? তোরে নামাজে ন বাঁচায় কা? নামাজে বাঁচায়। ওই শুক্রবার দিন খুতবা ফড়ে দে, ইমাম অলে শুক্রবার দিন খুতবা ফড়ে দে, এডে কি হন? ইন্নাস সালাতা তানহা আনিল ফাহশায়ে ওয়াল মুনকার। নামাজে ফাহশাত্তুন বাঁচায়, নামাজে খাসারাত্তুন বাঁচায়, নামাজে চুরি ডাকাতিত্তুন বাঁচায়, নামাজে বদমাশিত্তুন বাঁচায়। তোরার নামাজে তোরারে ন বাঁচায় কা? তোরার গান ইমানর নামাজ ন, ইমানদারর নামাজে মাইনষরে খাসারাত্তুন বাঁচায়। বড় গরি হঅ সুবহানাল্লাহ। সুবহানাল্লাহ। ইন মনে রাইবেন, নামাজ ফড়িবা দে ইমান লইয়েরে, ইমান লই। সত ভইন উগ্গা বলে অপূর্ব সুন্দরী। তো সত ভাই উগ্গা ছুরি লই গছর গরি মারি দিবার লাই তি। অ ভাই, অ ভাই, অ ভাই, তুঁই আঁরে ছুরি কা মারঅ? হদে, তুঁই কিছু ন বুঝর। আঁই তোঁয়াল্লাই দেওয়ানা অই গেই, ফল অই গেই, তোঁয়ারে ন ফাইদ্দে ছুরি মারি মারি ফেলিম দে। অদা হামাহা যদি তুঁই আঁরে ফাইতা চঅ, আঁই তোঁয়ারে এক্কান গুরামিক্যা ফরিক্যা দিম, ইয়ান পাস গরিলে ফাইবা। হদে, দিবা লঅ চাই ফরিক্যা। হয়, 40 দিন নামাজ ফড়িবা, 40 দিন। আঁরার ইমাম সাবর ফিছদি অজু বানাই বানাই 40 দিন জমাতে নামাজ ফড়িবা, 41 দিন ফজরত নামাজর ফরে আঁই সাজি ফারিয়েরে আইস্যুম, তোঁয়ার ফোঁয়ারে যাইম বি, হডে নিবা নঅ গইল্লা। হদে, হতা আঁসা? হদে, আঁসা। ঠিক আছে, ফরিক্যা ইয়ান আঁল্লাই কঠিন ন, আঁই ফইজ্যুম। এই নামাজ ফড়া শুরু গইল্যো। ফইত্তে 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 40 দিন ফরে, 41 দিন ফজর নামাজর ফর বাইর অইয়্যে মসইদত্তুন, মেইফা একবারে অপূর্ব সুন্দর হঅর সঅর ফিন্দি সাজি ফারি আইয়েরে হদে, সত ভাই, আঁই তোঁয়ারে ফরিক্যা দিয়্যি দে, তুঁই ফরিক্যাত পাস গইজ্যো। এলা আইয়্যো, তুঁই আঁরে লইয়েরে হডে যাইবা যঅ। হদে, সরি যঅ, সরি যঅ। তুঁই আঁর চোকুর সামনত্তুন সরি যঅ। অমা, কি অইয়্যে? হদে, কি অইয়্যে হইতা না? যে ট্যাবলেট দিয়্যো, 40 দিন ট্যাবলেট ইবে খাইয়ের এহন তোঁয়ারে দেইলে ঘিরিনা লাগের। তুঁই সরি যঅ। তুঁই আঁরে কয়েকটা ট্যাবলেট দিয়্যো, যিবেত্তুন তোঁয়ারে দেহন ন ফারি দেইল্লে ট্যাবলেট দিয়্যো। তুঁই এহন আঁল্লাই অবৈধ, তুঁই আঁল্লাই হারাম। যেদিন হালাল অইবা, এদিন তুঁই আঁই এক অইয়্যুম দে। সর, আর নামাজে কলব ফবিত্র গরি ফেলি। তোর মিক্কা শনি আইত নয়ের, বড় গরি হঅ সুবহানাল্লাহ। বেশক। তাইলে নামাজে খাসারাতত্তুন বাঁচায় না ন বাঁচায়? বাঁচায়। তো ওয়াবির হাফেজখানার মাঝে ফত্তিদিন বদমাইশি গরে দে ইন ন বাঁচায় কা? তা এডে ফোয়া গলাই দিঅর। ফন্না কারি বুলি হই, ফন্না ভালা বুলি হই, এডে গলাই দিঅর। বদমাইশ হদুন বাড়িয়ে হইনো। জি। ফজর চা দোয়ানত যা, এডে হদুন বুড়োবুড়ি মানুষ ফজর নামাজ ফরি মসজিদত্তুন নেলিয়েরে এক্কানা গরম গরম রুটিয়ে উগ্গা চা খাইবেল্লাই চা দোয়ানত বইয়ে। খালি আজকাইল্লা বউ-ঝি ন উডে। আজকাইল্লা বউ-ঝি যুদি উইঠতো, এ বুড়োবুড়ি ইউনরে এক কাপ চা দিতো। আজকাইল বউ-ঝি ঘুমত্তুন ন উডে। তো চা এক কাপ কড়া খাইবো। দোয়ানত বইস্যে 28 জন। উগ্গা আইয়েরে হদে, "এই, আঁর কাক্কু তারা বেয়াগ্গুনরে গরম গরম রুটি দে, গরম গরম চা দে।" ইতে কিল্লাই খাবার, কিল্লাই দের, হনো কাক্কু ফুছ ন লর, মুফত ফাইয়ে দে। কাক্কু হনো ফুছ ন লর, দের কিল্লাই, খাবার দে চা, ফুছ ন লর। আচ্ছা, চা খাইতে খাইতে, কাক্কু, হালিয়া মদিনা মসজিদত বয়ানী সাব তারা ওয়াজ গইজ্জে দে কেন লাইগ্যে? কেন লাইগ্যে ন হইস অডা, হইলজা ছিঁড়ি ফেইল্যে। হদে, বাজি হতা ঠিক, সুন্নি অলর ওয়াজ বেশি সুন্দর, বেশি গম। তো হদে, কিন্তু ফন্না গলত। মারি দিয়ে। কি গলত? ফন্না, ফন্না গলত। ওয়াজ বেশি সুন্দর, ফন্না গলত। তো কেন গরন ফরের দে? কেন গরন মানে? নাতি-ফুতি থাইলে ওয়াবি মাদ্রাসাত গলাই দিও গই, বছর 2 বছর বাদে লই আইস্যো, ফন্না শুদ্ধ অই গেলে বস তুঁই লই আই ফেলিবা। ফন্না শুদ্ধ গরিবেল্লাই গলাই দিও। এ বুইজ্জে এগ্গো রুটি এন বাসা গিয়ে দে, ঘরত যাইয়েনে তোর হতা হতা কানিছিলে, আনিয়েরে আঁর নাতিরে ওয়াবি মাদ্রাসাত দিইয়ুম, ইতে আর 2 বছর রইলে গাল চালু অইবো, ফন্না শুদ্ধ অইবো। নাউজুবিল্লাহ। এই এরইল্যা দালাল অলে দালাল সাইজ্যে, আঁরার বুড়োবুড়ি অলর ফোয়ারে গলাই দিয়ে, যারে তারে গলাই দিয়ে, 2 বছরর ভিতর ইতার ব্রেন ওয়াশ গরি দিয়ে। ওরশর গোস্ত খাবি না, ওরশর গোস্ত শুয়োরর গোস্ত, খাবি না, খাওন অইলে মারি ফেলাইয়ুম, মারি ফেলাইয়ুম। ইতে আর ওরশ ন খায়। হ্যাঁ, ঠিক। ফন্না শুদ্ধ গইত্তে নিয়ে দে, ওরশর গোস্ত হারাম হইবেল্লাই। সুন্নি অল যেতক্ষণ সজাগ ন অইবা, এতক্ষণ মাইর খাইবা, এতক্ষণ মাইর খাইবা। ওয়াবির এডে ন ফরাই হাইল্যা চাষা বানাইবা। ইতে ফুইশ মাস আইলি আঁর বুড়োবুড়ির ফাতেহা, নোয়া ধানর সিন্নি দি, নোয়া ধানর চইল দি, নোয়া ধানর সিন্নি রান্ধি, কুরো-টুরো জহরাই, ফারাইল্যা মুরব্বি দঅত দি, আলেম ওলামা দঅত দি, হুজুর, অনারা ভাত খাইবার আগদি আঁর মা-বাফর হবরগো জিয়ারত গরি আইয়ো, হইবো না ন হইবো? হইবো। এরইল্যা আগে হইয়ে না ন হয়? ওয়াবি অলে হনোদিন জিয়ারত গইত্তো হইবো না? হইবো। বউত মুলই অল সুন্নি ফারাত ইমামতি গরে, ইবা আধা ওয়াবি, ভিতরে ভিতরে আধা ওয়াবি। ইতারে যদি হবর জিয়ারতত যাইতে হয়, হদে বাজি যঅন ফরে না, ঘরত বইয়েরে আঁরা জিয়ারত গরি, এডে দোয়া গইল্লি ন ফৌঁছিবো না? ইতে হদে, আচ্ছা, ঠিক আছে। ভাত্তুন আনি সাম্মদি দস্তরখানাত ঢালি দিয়ে। হদে, হুজুর খঅ না। কিরে ও, বাসনত ন দিয়েরে দস্তরখানাত কা দিলি? হদে, হুজুর দস্তরখানাত্তুন খাইলি ইন কি ফেডর বাদ্দি যাইবো না? ভিতরে ন যাইবো না? হদে, ওবাই, ন গরিলে তুঁই বেইজ্জত গইল্লা। তো তুঁই আঁরে কা বেইজ্জত গইল্লা? তুঁই হবরস্থানত কেন গইল্লা? এতাল্লাই তোঁয়ারে বেইজ্জত গরি দিয়ে, বা দস্তরখানাত্তুন খঅ। বউত মুলই আছে দে, ইমানর হতা হইতো ন, নামাজর হতা হইবো। বউত মুলই আছে দে, হবর জিয়ারতত যাইতো ন, ঘরত বইয়েরে ফৌঁছাইবো বুলি হইবো। তাইলে ইমাম রাইকতে এক্কানা ফরীক্ষা গরি রাইক্যো, ভিতরে মাল মিটার গলাই দিও, ইবা কি মুলই না তুলই? ঠিক। সালাতুল্লাহ। আইয়ো, কি হইতাম চাইলাম, চাই যে হালিমা সাদিয়া, হালিমা সাদিয়া ফোয়া ইবে হোলত লই উডর ফিডর উঅর বইস্যে আগদি, স্বামী বইস্যে দে ফিছদি। উট বলে দ্রুত যারগই, চালু অই গিয়েগই, মরাইয়া আছিল দে ইবে সবল অই গিয়েগই। যারগই, যাইতে যাইতে যাইতে, ফজর দুধুমা অলে ফোয়া লই যারগই দে, বেয়াগ্গুনরে অতিক্রম গরি গিয়েগই, বেয়াগ্গুনরে অতিক্রম গরি। ইতারা হদে, হালিমা, আইবার সমত তোঁয়ার উট মরাইয়া আছিল, দুর্বল আছিল, দেরি অই গিয়েগই, যাইবার সমত আঁরা বেয়াগ্গুনরে ফিছ ফেলাই দর দে। তোঁয়ার উট ইবার ভিতরে এতক্কান হমতা, এতক্কান বল হত্তুন আইস্যে দে? বড় গরি হঅ সুবহানাল্লাহ। মা হালিমা সুযোগ ফাইয়ে, হদে যিবারে হোলত ন লইলি, হিংসা গরি হোলত ন লঅ দে, দুধ খাবাইলে ফইসা ফাইতা ন বুলি, ইবারে হোলত লনর ফরত্তুন নানান আরেক ক্যারিশমা শুরু অই গিয়ে, বড় গরি হঅ সুবহানাল্লাহ। এক্কানা গরি সাইড এফেক্ট গইজ্যে না ন গরে? মানে সাইডদি এক্কানা গরি মারি দিয়ে না? তাইলে ওয়াজ গরর, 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 ফঁথে ফঁথে ওয়াবি চাঁছিবা, ফঁথে ফঁথে ওয়াবি চাঁছিবা। নইলে ওয়াজ ন, টোয়াজ ন। ইন ওয়াজ ন, টোয়াজ ন। দুশমন রসুলর ছিবে। তো ইনর নাম ওয়াজ। তাহলে তোঁয়ারা যেবারে হিংসা গরি কল ন লইলা দে, দুধ খাবাইলে পয়সা পাইতা না দে, এবারে কল লনর পরে না ইয়ান শুরু অইয়ে। সুবহানাল্লাহ। আহা, সরকার আলা হযরত হদ্দে, اور جس نے مردہ دلوں کو دی عمر ابد، ہے وہ جان مسیحا ہمارا نبی۔ سب سے او۔ سب سے با۔ হদে এবেল্লা, এবেল্লা বাজিলি দুর্বল বাজিলি সবল অয়। এবেল্লা মরা বাজিলি জিন্দা অয়। এবেল্লা জাহান্নামী বাজিলে জন্নতি অয়। বড় গরি হও সুবহানাল্লাহ। এতাল্লাই আঁর সুন্নি অল বেগ্গুন জন্নতি মানুষ, হইয়ুম কিল্লাই? আজান দিবার সমত أشهد أن محمدا رسول الله হইলে বেগ্গুন উগ্গা চুমা হায়। জি, জি, জি। সুন্নি অক্কলে চুমা হায় না ন হায়? হায়। আবার অনারা হঅ না? لا إله إلا الله محمد رسول الله. হায় না ন, হঅ? চাই, চাই উগ্গা ওহাবী জীবনে চুমা হাইব না? ন হায়। হাইব না? ন হায়। শুক্কুরবার দিন মসজিদত ইমাম সাব দেখে, হনঅ চুম হার, হনঅ চুম ন হার। হদুন চুম হার, হদুন হোচ্চা চইদি বইতে। অরে কিরে হোচ্চা কাছে অইয়ে দে? অরে মসজিদর ভুতরে হাবা গলিব না? তোর বাঅর দিন ইবে নিতুন থাইব, অদা অদা থাইব। কিতাবর নাম শরহে সুদুর, আল্লামা জালালউদ্দিন সুয়ুতি লেখেদ্দে, যে ব্যক্তিয়ে সারা জিন্দেগি একবার অইলেও আঁর নবীর নামে চুম হাইয়ে, হদে وجبت له شفاعتي يوم القيامة، কিয়ামতর মাঠত চারিন্নালে ঠেকি গিয়ে গই, সুবহানাল্লাহ, ঠেকি গিয়ে গই, বেহেস্ত যাইন ন ফারর। নবীয়ে হদে, আরে, উম্মত ইবে অইবে না, যেবে আঁর নবীর নামর চুম হাইতু, এনে বলে আঁর নবী হদে আঁল্লাই ওয়াজিব অইয়ে দে, আঁল্লাই ওয়াজিব অইয়ে দে, আজি এবেরে বেড়াই ধরিয়েরে বেহেস্তত মেলা মারন। এনগরি এক্কেনা চুমা হন। ফইসা খরচ আছে না? নাই। তই, তেসারা দেখিল্লে। ইতে ওহাবী অলর মুলুই শফি। এই বেটারা, এই বেটারা, আজান দেওয়ার সময় চু চু করে চুমা খাও কেন বেটারা? আর গো হইতো দে, কুকুর ডাকার মতো চু চু করেন কেন? নাউজুবিল্লাহ। হয় না, ন হয়? তই চুমা খাইয়ে দে, ইতে কইবে দে মদনী, বাতাসির ফোয়া, ইতে কয় দে, ইতে কয় দে কি ওই? নবীর লাই চুমা খন ফইল্লে খোদার লাই কি খন ফরিব? নাউজুবিল্লাহ। নবীত্তুন খোদারে মহব্বত বেশ করে ন ফরিব না? নাউজুবিল্লাহ। চিল্লে দে। তো আঁই কই দে ভালা অইয়ে। তোরা তো খোদার লয় নবীরে তোরা না মিলর দে, আঁরা তো ন মিলই। তোরা না শিরিক করর দে, আঁরা তো শিরিক ন করি। নবীর নামে চুমা খন কিতাবত আছে তো লেখা। খোদার নামে চুমা খন কোনো কিতাবত নাই। আছে না কিতাবত? নাই। খোদার নামে চুমা খন কোনো কিতাবত আছে না? নাই। বেআক্কল দে, পৃথিবী বাছা বেআক্কল। ওর বাড়িত বাড়িতে গেইয়্যু। গাড়ার আগদি গল্লো তোকে, আলা আলি দুধ দিয়ে দুলাভাই আইস্যে, দুলাভাই আইস্যে। গুরাওয়ারে লইয়েরে এ গালে এ গালে সুন্দর। বড়গুনরে আতত বস্তু দি। জানালা দিয়ে ওরি চাই লইয়ে। আঁর জামাই ভালা মাইনষর ফোয়া দে, আঁর ফোয়ালর খডিল্যে করি সোয়াগ দের। খুশি অইয়ে না ন অয়? ওরি খুশি অইয়ে না? অইছে না মাতে? তে খুশি অইয়ে দে, তাহলে ওরির গালত তো দিত ফারিবে না যাইয়েরে? দিবে লাগু না। ঝাড়া জুতা দি বাজ্যেতে, বাজ্যেতে, বাজ্যেতে। তোর বেআক্কল গউর খুবই দৌড়। ঠিক। ইয়ো, নবীর নামে চুম খনর নাম কিতাবত আছে, কিন্তু খোদার নামে চুম খন কোনো কিতাবত নাই। তে তোরা গাও দে, খোদার লয় নবীরে মিলর। এতাল্লাই খইয়্যি, আল্লাহর মাহবুব নবীরে ভালোবাসে দে, অন্তত পক্ষে হাঁদুরর ধানর ভার, মুয়াজ্জিন আজান দের দে, এ দুরুদ হাঁদুরর হোঁজা লইয়েরেও। চুমা খাই ফেলার, ঠিক না বেঠিক ক? এই ইনরে কদে সুন্নি, ইনরে কদে ইমানদার, ইনরে কদে বেহেস্তি, ইনরে কদে জন্নতি, বড় গরি কও সুবহানাল্লাহ। সুবহানাল্লাহ। ইনরে কদে জন্নতি। আশিকে রসুল অল বেগ্গুন জন্নতি। সুবহানাল্লাহ, বেশক। মা, লগে গই। মা হালিমে সাদিয়া লইয়েরে গেইয়ে গই। যাইয়েরে চাদ্দে ইতার উঁডল বেগ্গুনে সারিবদ্ধভাবে থিয়াইয়েরে, উঁডে উঁডর ভাষায় ডোঁরের, ছঅলে ছঅলর ভাষায় ডোঁরের, ওরে ভেড়া ভেড়ার ভাষায় ডোঁরের। কিল্লাই ডোঁরের দে, মা হালিমা হদ্দে বুঝিত ন ফারের কিল্লাই ডোঁরের। আসলে তলদি টারি চাদ্দে ওলান ফুলি গেইয়ে গই। ওমা, আঁর ফোয়া হঁরাইয়্যে না হনঅ? আবার হদ্দে, আঁর ফোয়া হঁরাইলে বেগ্গুনরে হঁরাইয়্যে না? উঁডর তো দুধুর ওলান তো বেগ্গুনর তো ফুলি গেইয়ে গই। থক গই, উঁডর গায় উঁড থক, ছঅলর গায় ছঅল থক। আঁই যিবারে লই আইস্যি, ইবারে আগে সান্ত্বনা দি দুধ হাবাই। বড় গরি হঅ, সুবহানাল্লাহ। যেঁত্তে গোসল গাসল গরি আইয়েরে কোলর ভুতর লইয়্যে, দিয়্যে দুধ বামঢক দি, ন হার। ঘুরাইয়েরে দিয়্যে ডানঢক দি, ন হার। আতিক্কা হাঁদি উঠ্যে মা হালিমা, অ বুক, এত দুরুত্তুন ফোয়া আনদি দে, ইবে তো দুধ ন হার। কেন গইজ্জুম, কেন গইজ্জুম? কোলর মাঝে যেঁত্তে নূর আছে, বিরিয়ানি আন বলে নূর গেইয়ে। হদ্দে না, ঘুরি দি চায়। তো যেঁত্তে ঘুরি দিয়েরে, সুন্দর গরি ঘুরি দিয়েরে, কোলর ভিতরে আড়া গরি ঘুরি ফেলাইয়্যে। ডানঢগদি দুধ হন্নান তোয়াই লইয়েরে আঁর নবী বছবছাই হঅন শুরু গইল্যো। তার মানে, অ মা, অনর কোলর মাঝে আইস্যি দে শুধু দুধ হাইবেল্লাই নঅ, দুধ হাইবেল্লাই নঅ। আঁই আইবার সমত এক্কান শরীয়তর ফর্দা লই আইস্যি। সুবহানাল্লাহ। এক্কান শরীয়তর ফর্দা লই আইস্যি। এতাল্লাই যে সমস্ত মা অলে ফোয়লরে ফর্দা গরি দুধ হাবায়, ফোয়াগুন আলেম অইবো, হাফেজ অইবো, আজি সাহেব অইবো, ভালা মানুষ অইবো, সমাজ সেবক অইবো। আর যে সমস্ত মা অলে ফোয়াছা অলরে বেফর্দা গরি দুধ হাবায়, ফোয়াছা ইন বেগ্গুন সন্ত্রাসী অইবো, ইন বেগ্গুন ফোঁরা গাঁছা থিয়াইয়েরে টের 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 গরিবো। ঠিক। ইন দোষ ইতের নঅ, ইতার মার দোষ আছে। জি। ফর্দা এনডিক্যা জিনিস, ফর্দা গরিবেন। মা অলর আজকাল ফর্দা গরিবেল্লাই হইবেল্লাই নাই তো। জি। এতে উডানে গাডাই ধান চইলে আইলি, মা অলে ধানর টালত বই দুধ হাবার। অঁরি ডাক দি হদ্দে, অ মা, অ মা, কি চাইলে, ঘরর ভুতর যঅগই বা, ঘরর ভুতর যঅগই। অ মা, ফিরা কোনাত বই দুধ হাবঅ, ভালা অইবো। হয় না ন হয়? হয়। এহন অঁরি যদি হয় দে, অডি ঘরত গই দুধ হাবা, কেড়ে ন? হেন টেলিফোন ধরিবো। বিষ বড়ি, অনর লোভ লাগাইয়েরে আঁরে আনি বিদেশ যাই ফরিলে দে। তোঁর মাল্লাই উডানে গাডাই কিন্তু টিকি ন ফারির। আঁই দুর গরি আঁর বঅর বাড়ি যাইর গই। ঠিক। এইল্লে আছে না নাই? আছে। ইতারে তই আঁর ফুসন ন লর কিল্লাই? যা গই যা, টিঁয়া ফইসা এডে দিয়ুম। এইউনুর উঅর মারি ফেলিয়ুম। এইল্লে বেক্কইসা গরু আছে না নাই? আছে। আছে। এতাল্লাই হইতে আজকাল হঅন বিলে ইন ন ফার। ফোয়ার হামাইদ্দে টাকা, বউ অলরে শাসন গরিত ন ফার। এতাল্লাই একদম গোডা দুনিয়া বেয়াদবর ঘর অই যার গই, গোডা দুনিয়াকে দুনিয়া। স্কুল কলেজত বেত লই যাইত ন ফারির। বেত লই যাইত ন ফার। বেত নাই দে ইয়ে বেয়াদবি বাড়ি গেইয়ে গই। আজকালর ওস্তাদ অলরে টানিয়েরে চেয়ারত্তুন নামাই ফেলার, ঠিক না বেঠিক হঅ? হ্যাঁ, মানে বেয়াদবির জমানা অই গেইয়ে গই। বড় হুঁশিয়ার। ফোয়াছারে আদব শিক্কে দিবে। উগ্গো ফোয়ারে এক্কান আদব শিক্কে দিলে, ওই আঁর আনোয়ারি শোর বেটায় হয়, এক্কান আদব শিক্কে দিলে, 4 সের হাজুর সদকা গইল্যে যে সোয়াব, ফোয়লরে এক্কান আদব শিক্কে দিলে সোয়াব। হালিমে সাদিয়ে দুধ হাবাই এলা হদ্দে, আঁরো উঁডত্তে ফুইল্যে দে কেদিন হন দুধ নে চা, অ মা টানি চাদ্দে বেগ্গিন দুধ। ঘন্টার ফর ঘন্টা টানে, ওলান ফোতা ন অয়। আরে, আরে, দুধুর জোয়ার আইস্যে দে। আরাইল্যা ফারাইল্যা লাডি সোডা লই আইস্যে। হালিমা, তোঁয়ারে বাজ্যা মারি ফেলিবেল্লাই আইস্যি দে। ও মা, কিয়া? হদ্দে, তুঁই বা কেন মাইয়েফোয়া? তোঁয়াত্তো উগ্গো ফোয়া আছে দে ইবের নাম আব্দুল্লাহ। সারা রাইত চাঁডি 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 দুধ হাইয়েরে ফোয়া ইবে ওয়া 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 হাঁদে দুধ ন ফায় দে। এর উঅর তুঁই মক্কা শরীফ যাই আরুগ্গো ফোয়া লই আইস্যো, দুনো ফোয়া হাঁদিলে আঁরা ঘুম কেনে যাইয়ুম? মা হালিমা হদ্দে, তোঁয়ারার দাবি ঠিক আছে, তোঁয়ারার দাবি ঠিক আছে। আঁই, আঁর ফোয়া হাঁদিলি তোঁয়ারা আঁরে মারিয়েরে বিদে গরন ফইত্যো নঅ। আঁই আঁর ফোয়া লইয়েরে বাড়ি যাইয়ুম বই। আর ন হাঁদিলি আঁরে বাইর কিল্লাই গইত্যে? আঁই এডে থাইক্যুম। হদ্দে, ঠিক আছে, ন হাঁদিলি আর থাইত ফারিবা। আঁই গেরান্টি দিলাম, আজিয়েত্তুন আঁর ফোয়া আব্দুল্লাহ হাঁইন্তো নঅ। বড় গরি হঅ, সুবহানাল্লাহ। তার মানে দুধুর জোয়ার আইয়্যে দে, দুধুর জোয়ার আইয়্যে দে, দুধ বেশ গরি আইয়্যে দে। আঁর নবীয়ে ডানঢদির গো হাইতো, বামঢদির গো আব্দুল্লাহ হাইয়্যে দে। এতাল্লাই কিতাবত লেকের দে, জীবনত কোনোদিন বামঢদি দুধ ন হায় আঁর নবীয়ে। কা? আব্দুল্লাহ হাইয়্যে দে। আব্দুল্লাহর হকর মাঝে আত ফইয্যন্ত ন বাড়ায়। বড় গরি হঅ, সুবহানাল্লাহ। তই আল্লায় হদ্দে, ও বন্ধু, ألم يجدك يتيما فآوى, অনে দুররে এতিম আছিলেন, হালিমের বাড়ত দুধুর জোয়ার আনি দিয়েরে অনরে লালন ফালন গজ্জি দে আঁই খোদায়। যুদি হালিমের বাড়ত দুধ ন দিতাম, তইলে অনে হত্তুন হাইতেন? বন্ধু, আমেনা খাতুনর কাছে দুধ ন আছিল, হালিমের বাড়ত দুধ ন আছিল, আঁই হালিমের বাড়ত তোরা তোরা আছিল, বেশ গরি দিয়্যি দে, জারি গরি দিয়্যি দে, তুঁই হাইবার লাই, তুঁই বড় অইবার লাই। বড় গরি হঅ, সুবহানাল্লাহ। সুবহানাল্লাহ। আল্লাহ। তইলে এন্দি কি বুঝিলা? যে নবীর লয় বাজিলি হালিমার বাড়িত দুধর জোয়ার আই গিয়ে না নয়? আইস্যে। উট অলত দুধ আইস্যে না নয়? ভেড়া অলত আইস্যে না নয়? সল অলত আইস্যে না নয়? তার মানে নবীর লয় বাজিলে দুনিয়াতও বরকত, নবীর লয় বাজিলে আখিরাততও বরকত। সুবহানাল্লাহ কও। আজিয়া আঁরার ভাই অলে যেতিক্ষণ মিলাদুন্নবী অর, প্রত্যেক মেয়ে ফুয়া মরদ ফুয়ায় মিলাদুন্নবীর তবরুক খার না ন খার? ওয়াবি ফারাত আছে না তবরুক? ইতারার বউ অলে ইতারারে গাইল দে। হত জারা হইয়ে, আজ যদি এড়িলে তবরুক খাইন ন ফাইরজ্যন জানতাম, তোর নেক উদ্দা ন লইতাম। কত ইয়াল মুআফে, কত কুরা সল খার, তোরা এড়িলে ওর মরস, আঁরার মা বাফে আঁরারে সাই চিতিয়ে জাহান্নামীর ঘরত বেচি দিয়ে দি, কিচ্ছু খাইন ন পারিবা। ঠিক। সুন্নি অল দুনিয়াতও খার, কবরতও খাইবো। না বলে হুজুর, কবরত করিলে খাইবো দে? আবার স্পষ্ট হাদিস আছে। জি। আছে না নাই? আছে। আল আম্বিয়াউ ওয়াল আউলিয়াউ ইউসাল্লুনা ফি কুবুরিহিম ওয়া ইনদাল্লাহি রিজকুন কারীম। কারীম। হদ্দে নবী অলে কবরর ভিতর খানা খায়, অলি অলে কবরর ভিতর খানা খায়, নমাজও পড়ে, অলি আল্লাহ অলে খানা খায়। তার মানে নেককার যারা, অলি আল্লাহ বে গাউছে পাক, অলি আল্লাহ বে গরিব নওয়াজ। ইবা অইয়ে দে, এই স্টেজর নিচে, এড়ে বহুত আল্লাহর অলি আছে, কিন্তু ইবা নিজেও ন জানে দে ইবা আল্লাহর অলি অই গিয়ে। সুবহানাল্লাহ, বেশক। দান গরতে গরতে অলি অই যেগই। দান গরার ওঁয়ার ওঁয়ার খুদার গুসা পানি অই যেগই। ওঁয়ার ওঁয়ারে আল্লাহর তো যদি দয়া লাগে, অলি বানাই দে। অনরা আল্লাহর জিকির করতে করতে অলি অই যায়। হইলজার টুরা মা বাপর খেদমত করতে করতে অলি অই যায়। বহুত মানুষ এড়ে আল্লাহর অলি আছে, কিন্তু ইবা নিজেও কইত ন পারে তাই অলি অই গিয়ে। ঠিক। গাউছে পাক, গরিব নওয়াজ, শাহ মোহছেন অলি, শেরে বাংলা হুজুর, হযরত আহমদ হোসেন সাহেব, ইন নামগরা অলি। এড়ে অলি বহুত আছে না নাই? আছে। ওয়াবি অলত্তুন উগ্গো অলি তোয়াই পাইবে না? চাই, উগ্গো তোয়াই চ। জানি মানে এরা অলি হত্তুন। অলি বেলে তিন আল্লাহ অইবো। অবশ্যই। অলি হতে রে। এই, এতাল্লাই অনরা এই সময় মজিম আঁরারে মাইক দিবেন। রাইত গভীর অইলে মানুষ কষ্ট পায় দে, নিজত্তে খুব খারাপ লাগে ওয়াজ গরিবার লাই, গোছাইয়ারে ওয়াজ গরিবার লাই নিজত্তে খুব খারাপ লাগে। টাইম মজিম মাইক দিবেন, ইনশাআল্লাহ টাইম মজিম কথারে গোছাই হোয়া যাইবো। আঁই একখান কথা অনরারে কই দুন হুনন, একখান কথা কই দি, ইমানর উঅর আঘাত আইয়ে দাঁড়িলে হনো কাম দুনিয়াত ন করিবেন, দুনিয়াত কোনোদিন ন করিবেন। না বলে কেএনে? আঁই হইর, নমাজ ন পড়িলে কাফের ন। মুমিন ফাসিক। হুনো, নমাজ ন পড়িলে কাফের ন। যদি নমাজর ইনকার করে, কাফের। কাফের কোন? ওবা, চলো নমাজ পড়তাম যাই। আঁই পড়তাম ন, তুমি যাও। কাফের। এন ইচ্ছা করি এর ন যায়। উদা উদি অলসতা গরি ন যায়। হদ্দে ইবে কাফের অইতো ন, ফাসেক অইবো দে। জি। চাই মাসলা কিয়া লেইখ্যে? রোজা রাখন আঁরার ফরজ। রোজা ন রাখে, কাফের অইতো ন, ফাসেক। যদি কয়, রোজা কিল্লাই রাখতো বা? গত বছর রাখ্যে দে ইনর খবর অইয়ে না? নাউজুবিল্লাহ। ইতে কাফের। ইতে কি? মসলা গম গরি খেয়াল গইজ্জো? জি। ইনকার গইল্লে কাফের। আর এনে আলসি গরি ন গইল্লে ফাসেক। তো ইয়ো কিন্তু ইমান, ইয়ান এন এক্কান জিনিস, ইয়ান আঘাত আইয়ে দিলে হনো হাম গরিত পাইত্ত ন। যদি হয়, কেউ যদি হয় দে নবী মেডি, তুঁই যদি হঅ, অয়, মেডি ন কি? মেডি ন অইলে ইবাত্তুন রক্ত ক্যা ফইজ্জে? চাইও। তইলে যুক্তি দিয়েরে দে তুঁই নবীরে মেডি হই ফেলাইলা, অইয়ে না? কিতাবত লেখে দে, নবী দুনিয়ার মইধ্যে আঁরার সুরতে থাকে, শরীলর ভিতর রক্ত চলাচল গরে, আঁরার সুরতে থাকে, তবে সুরতে থাকে দে আঁসা, নবীত্তে এক্কান জিনিস বেশি, ইয়ান কি? হইতো নুরানিয়ত এবং বশরিয়ত, দোনোয়ান একসাথে নবীর শরীলত বসবাস গরে। যে সমত আঘাত গরে কাফের অলে, এত্তে নবীত্তুন রক্ত ফরে, যেত্তে রসুল আঁডে এত্তে সূর্যর ছায়া ন ফরে। সূর্যর ছায়া ন ফরে। আর আঁডিবার সময় সূর্যর ছায়া ফরে না ন ফরে? তইলে আঁর নবীর ছায়া ইবা হডে গেল? এসো, ওই এতাল্লাই হতা বশরিয়ত এবং নুরানিয়ত দোনোয়ান একসাথে বসবাস গরে। ইয়ান রসুলর এক নম্বর মজেজা। এতাল্লাই রসুলে পাক দুনিয়াত থাকিলে মাইনষর সুরত, আসমানত গেলে মলকি সুরত, ইয়ার উদ্দি গেলে হন্ডিল্লা সুরত লয়, জিবরিল আমিনে হদ্দে আঁইও ন জানি দে, নবী ইবা উরমিক্কা হন সুরত লইয়ে। বড় গরি হঅ সুবহানাল্লাহ। জিবরিল আমিনে بولا وہی راز کھلا ہے، جو شکل محمد کا وہی نور خدا ہے۔ হন সুরত লইয়ে, আঁইও ন জানি। তে ঠিকই যে রসুল মেডি লইয়েরে আরশত ন যায়। রসুল আরশত যাইতে গিয়ে সুরত বদলি বদলি, সুরত বদলি বদলি গিয়ে, আরশত যাইয়েরে নূরুন আলা নূর আছিল। বড় গরি হঅ সুবহানাল্লাহ। তে এডিল্লা ইমান, এডিল্লা বিশ্বাস থাকিলে তই তুঁই কি নাম হদ্দে ইমানদার। এডিল্লা ইমানদাররে নবীয়ে ফদে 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 সাহায্য গরে। হবরর ভিতর যঅনর উয়ারে উয়ারে নবী চিনিবার লাই ফরীক্ষা লইবো না ন লইবো? من ربك؟ هاه، لا أدري. ومن نبيك؟ هاه، لا أدري. وما دينك؟ هاه، لا أدري. আহা। ফেরেশতা উগ্গোরে উগ্গো হদ্দে, দেখনি, বউত ডামিশ হবরত আইস্যে, এডিল্লা ডামিশ তো উগ্গো নয়। হদ্দে কেন? হদ্দে তিন্নো সুয়াল গইল্লাম, উগ্গো সুয়ালর জুয়াব দিত ন ফারে। ইবা হডিল্লা ডামিশ? তো হদ্দে লেখি ফেলা, আজাব শুরু অউক, আজাব শুরু অউক, লেখি ফেলা। হডিল্লা আজাব? হদ্দে দুনিয়ার 500 দিনে হবরর একদিন, লেখি ফেলা। হদ্দে ইয়া দুয়াদি ন গরিস, ইন হন নবীর উম্মত হইতা নুনি, নবী ইবা যদি ইত্তিরা হবরত আই, এই ডামিশে যদি নবী চিনি ফেলাই দেয়, তইলে ইবা তো কিয়ামত ফর্যন্তর লাই ফাস। সুবহানাল্লাহ। তে এত্তে কেন গরিবো? তারা দোনো জনে মাতি ফাড়াই ফেলাইবো দে। না মাতি থাক। তা বয়, উবা, তুই তিন্নো সওয়াল গরিলি, তিন্নো ফেল গরিলি। এইবার ফাস গরিলে তুই কিয়ামত ফর্যন্ত ফাস, এইবার মইধ্যে ফেল গরিলে কিয়ামত ফর্যন্ত ফেল। চাই, চাই কেন হতা? ما كنت تقول في حق هذا الرجل؟ ঠিক না? ঠিক। হাদিসত আছে না? আছে। ইয়া হবরত গেইয়ে না নবী? তো জানিলে ফরে বলে হতে গেলে। কির ফাল্লাত ফইজ্জস দড়া? ডুল্লুস দুধ, ডুল্লুস দে। দেখনি? ডুল্লুস দুধ, ডুল্লুস দে। এত্তে ما كنت تقول في حق هذا الرجل؟ এই তোঁয়ার ডাইন ডাগদি উগ্গো নুরানি ফুরুষ আইস্যে দে ইবা হন, ইবা হন চিনো নি চাই। ফুরুষ কিল্লাই হইয়ে জানো নি? নবী হইলে তো চিনি ফেলাইবো। এতাল্লাই ফুরুষ হইয়ে দে। তই ইবা বলে নবীর উজু চার, নবী ইবার উজু চার। দোনোজন চোগে চোগে অইয়েরে, আঁর নবীয়ে তার জিন্দেগির ক্যাসেট বেগ্গিন দেখের দে। ইবা ওই ব্যক্তি, যে ব্যক্তি অনর আশেকে রসুল, আডে বাজারে নবীর বিরুদ্ধে হইলে গদা লই থিয়াই গিয়ে দে ইবা। এই নবীর নাম হইলে চুমা খাইয়ে দে ইবা, মিলাদুন্নবী হইলে গরু মইষ দিয়ে দে ইবা, অনর কি নাম হইয়ে, নবীর প্রেমর মইধ্যে সদা সর্বদা ফেদা আছিল দে ইবা। এত্তে বলে রসুল পাকর নুরানি নজর ইবার ব্রেনত যেত্তে ফইজ্জে, ব্রেন ইয়ান বলে নূর অই গিয়ই। জীবনত শুদ্ধ গরি আলহামদু হইত ন জানে, শুদ্ধ গরি কুলহুআল্লাহ হইত ন জানে। ইবা এন সুন্দর আরবি হদ্দে, هذا الرجل نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. এন হইতে বলে নবীয়ে বাক গরি বুগত লই বেড়াই লই, এই ফেরেশতা, আর ন জ্বালাইস, আর বেশি হষ্ট ন দিস, আঁর উম্মত আঁরে চিনি ফেলাই দিয়ে দেক্কস না, এবেলা কি রেজাল্ট দিবি দি ফেলা, কি ফুরস্কার দিবি দি ফেলা। বড় গরি হঅ সুবহানাল্লাহ। সুবহানাল্লাহ। হুজুর, অনর সামনে দি ফেলিম ফুরস্কার। অনে থিয়াই থাকন, ফুরস্কার দির। একদল ফেরেশতা বলে হবরর বের মোডা গত্তে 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 70 ذراعا. 70 ذراعًا. 70 গজ মোটা গইজ্জে বলে হবর ইবে। 70 ذراعًا। ইক্কে 70 গজ, ইক্কে 70 গজ প্রশস্ত গরি ফেলিয়ে। এবার আরেক দল ফেরেশতা আইস্যে। এবার জবরজদ ফাতর, ইয়াকুত ফাতর, মর্মর ফাতর দিয়েরে হবর ইবেরে টাইলস গরের। হদে আরেক দল ফেরেশতা আইস্যে, এক্কান জান্নাতর নকশা বানাইয়েরে কি কি লাগের ইন বেগগিন দের। তই হদ্দে ওয়া, তোঁয়ারে এক্কান নিয়ামত দিয়া গেল, তোঁয়ার হবররে জান্নাতর নকশা বানাই দিয়া গেল, জান্নাতর আরাম আয়েশ গরো তুঁই, আঁরা যাইগই। نم كنومة العروس। মেশকাতর হাদিস। জি। এবেলা তোঁয়ার বেহেস্তত তুঁই ঘুম যঅ। তোঁয়ার বেহেস্তত ঘুম যঅ। نم كنومة العروس، عروس। তুঁই ঘুম যঅ। তে হদে ফেরেশতা, নবী চিনিয়েরে ফাস গইজ্জি দেই এই নিয়ামতান দিয়স। ইয়ান আঁই ন চাইয়েরে ঘুম যাইতাম হদ্দে না? তোঁয়ারা গাই, তোঁয়ারা যঅগই, অনে ঘুম আইলে আঁই যাইয়ুম। এন হই এই বেহেস্ত পরিদর্শন গরা শুরু গইল্লু। যিত্তুন বাইর অইয়ি, ইত্তুন ঘুরি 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 আইস্তে আইস্তে অদত যেত্তে আইস্যি, ইসরাফিলে ফুঁ দি ফেলাইয়ে, বরাবর কিয়ামত অই গিয়ে। নিজর হবরে বেহেস্ত বানাইয়ে দে, ওই বেহেস্তর সৌন্দর্য পরিদর্শন গইত্তে গইত্তে কিয়ামত অই গিয়ে। বড় গরি হঅ, সুবহানাল্লাহ। نعرۂ تکبیر، نعرۂ رسالت، نعرۂ غوثیہ، جشنِ جلوسِ عید میلاد النبی۔ আঁরা হইদ্দে, 91-র তুয়ানত ফানি উইট্টে। আঁর বঅর হবরমত্তু 30 আত ফানি গলিয়ে। আঁর বঅর হবর মাইজ্জে বটগাছ উগ্গো উডিয়েরে চিবি দইজ্জে। ইন অইয়ে দে অনে হইদ্দে। তোঁয়ার বাফরে বটগাছে চাবি দি ফাইত্তো ন, 91-র তুয়ানর ফানি গলিত ফাইত্তো ন। ঠিক। বেহেস্ত, বেহেস্ত। হনা বেহেস্ত? বেহেস্ত। বেহেস্ত, বেহেস্ত। আঁরা হইদ্দে বটগাছে চিবি দইজ্জে, আমগাছে চিবি দইজ্জে। আঁরা হইদ্দে 30 আত ফানি গলিয়ে। কিন্তু ইবে ন হর। তই বেহেস্ত অইয়ে, আঁত্তু আর অনত্তু দুনিয়াত থাকতে গরনর দরকার আছে না নাই? আছে। অনা হবর আছে, এরি গইজ্জুম দে। তই দুনিয়াত থাকতে যদি গইজ্জো দে অয়, হালিয়া যদি রসুলে ফুছার লয়, তুঁই আঁর প্রেমর মাঝে কী দিলে, চাই আঁরে হিসাব দঅ, মাতিত ফাইজ্জুম না? যদি দুনিয়াত থাকতে কিছু প্রেমর মাঝে কোরবানি দিয়ে দে অয়, ইয়া রাসুলুল্লাহ, আঁরার মদিনা মসজিদত মিলাদুন্নবীঅর হদুগুন মানুষ আইস্যে, ইতারা তবরুক হাইবার লাই খুঁইজ্জিয়র, আঁরে আল্লায় দৌলত দিয়ে দে, আঁই উগ্গো গরু দিলাম। হুজুর, আঁই উগ্গো গরু দিলাম, ইতারা তবরুক হাইয়ে। হদে, সিদ্দিক আকবর, কী ওয়াদা দিলে? ইয়ান হঅ। হদে, আঁরা ওয়াদা দিলাম দে, নবীর হাদিস, সিদ্দিক আকবর রেওয়ায়েত গরের, من أنفق درهما في مولود النبي صلى الله عليه وسلم كان رفيقي في الجنة। যিবে উগ্গো টিঁয়া হরচ গরিবো, 1 টিঁয়া, রসুলর মিলাদত, ইবে বেহেস্তর মাইজ্জে আঁই সিদ্দিক আকবরর বন্ধু বনিয়েরে থাকিবো। সুবহানাল্লাহ, বেশক। কিন্তু হনদিন ফাইত্তা ন। কিনিবে, ঘরত 1 গন্ডা বেচি ফেলার বুলি হইলে আত্মীয় স্বজনর বাড়ি বাড়ি যাইবে, হালিরে চাই দির বাবা, তোর জামাইরে হঅ আঁরে 1 লাখ টিঁয়া দিতু, আঁই দি ফেলিয়ুম। এডে জেঠসর এডে যাইবে, মঅতো ভাইর এডে যাইবে, চঅতো ভাইর এডে যাই, 14 লাখ টিঁয়া জোগাড় গরি দিনে দিনে কিনিত ফাইল্লে তই মরত ফোয়া তুঁই। কিন্তু ইয়ান আর আমার হবরত যাইবে না। কিন্তু আসল আল্লার রসুলর মিলাদত যদি গরু খুঁইজ্জি দে অয়, কেনে দিয়ুম, কেনে দিয়ুম? অব কিন্দি? তাই তিন হানি জবিন বন্ধক লইতে যাইয়ুম। আঁর আছে দে নিয়তত। একজন মর্দে মুজাহিদ, যাত্তে 14 বছর ফোয়া ন অয়, 15 বছর ফোয়া ন অয়, ইবে হঅ, আল্লাহ, অলি আল্লাহর ওরসত ডজন ডজনে গরু মইশ লই যায়। আঁই আঁর নুরুন্নবীর ওরসত গরু দিয়ুম, আঁরে সোনার অতি উগ্গো মরত ফোয়া, জানর বদলে জান দিয়ুম। অ খোদা, আঁর হোলত মাইদ্দে দেছ না, আঁর গুষ্টির ঐতিহ্য রক্ষা গরিবার লাই, আঁর চোখ দুনুয়া ঠান্ডা অইবার লাই। এন হইয়েরে মন্নান ছোড গরি যদি হঅ, আল্লাহ তুঁই আঁরে উগ্গো ফুত দে, আঁই আইদ্দে বছর মিলাদুন্নবী ত উগ্গো মইশ দিয়ুম, উগ্গো গরু দিয়ুম, জানর বদলে জান। দেইবেন দে, দেইবেন দে, উঁয়ারে উঁয়ারে আল্লাহত্তু দয়া লাগিলি, দান গরনর উঁয়ারে উঁয়ারে আল্লাহত্তু বলে গোস্সা ফানি অই যায়গই, দোয়া কবুল অই যায়গই। আল্লাহ অনর নসলর মাইজ্জে একবার দুনিয়া বাছা ফোয়া দিবো বলে। বড় গরি কও, সুবহানাল্লাহ।